สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกัน บ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไส ข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำ ศิลปินคนดัง มีหยังกะเอามาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง คลิปนี้เกี่ยวกับศิลปินแห่งชาติ ครูสลา คุณวุฒิค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นข่าวดีนะ เป็นเรื่องดีๆ มีสองเรื่อง เรื่องแรกนี่เกี่ยวกับโมเมนต์หวานๆ พี่น้อง ของครูสลา คุณวุฒิกับคู่ชีวิตค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องน่ายินดี และเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลเนาะ เป็นความภาคภูมิใจพี่น้อง นั่นก็คือย้อนไปมื้อวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาพี่น้องคะ ครูสลา คุณวุฒิ ศิลปินแห่งชาติ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรพี่น้อง ดุริยางคศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาดุริยางคศิลป์ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอแสดงความยินดี กับครูสลา คุณวุฒิ และครอบครัวค่ะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนก็ได้โพสต์อยู่ โพสต์อยู่ทางเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานอ่อนซ่อน มื้อนี้เอามาเว้าคลิป เพราะว่าพี่น้องทางแอปแดงสิบ่ทันได้เห็นในส่วนนั้น หรือว่าหลายคนอาจจะติดตามทั้งสองแพลตฟอร์มจังซี้เนาะ ทั้งแอปแดงแอปฟ้า พี่น้องก็อาจสิเห็นไปแล้วเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเอามาแสดงความยินดีย้อนหลังกับครูสลา คุณวุฒิ อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องคะ ถือว่าเป็นข่าวดี แล้วก็ครอบครัวของครูก็ไปร่วมแสดงความยินดีนำเนาะ เป็นภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่นแฮงพี่น้อง ตามที่เห็นนี่ล่ะนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของความอบอุ่นอีหลี แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศของความยินดีนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องน่ายินดีอีหลีค่ะ บัดนี้สืบเนื่องจากนี่ล่ะพี่น้อง ครูเพิ่นเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแม่นบ่คะ หลังจากนั้นเห็นนี่ เห็นภาพนี่เลยค่ะพี่น้อง เป็นโมเมนต์หวานๆ นะคะ กับคู่ชีวิตของท่าน นั่นก็คือพี่ตุ๋ม ลัดดาวัน คุณวุฒิ พี่น้อง ซึ่งหลายคน สาวน้ำยืนเชื่อเหลือเกินว่ายังมีคนบ่ทันเคยเห็นภรรยาของครูสลา คุณวุฒิ แม่นบ่คะ เอาลองพิมพ์มาเด้อ ผู้ใดเคยเห็นเพิ่น ผู้ใดบ่เคยเห็น ผู้ใดเคยเห็นแต่ในรูปแบบนี้ บ่ทันเคยเห็นตัวจริง ผู้ใดเคยเห็นตัวจริง เอาลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง เว้าอีหลีเนาะ ถ้าเป็นสมัยแต่กี้ ย้อนไปหลายๆ ปี พี่น้องนี่แทบสิบ่เห็นเลย คือแทบสิบ่เห็นพี่ตุ๋มออกสื่อโซเชียล ออกสื่อมาให้คนเห็น น้อยนักน้อยหนาว่าซั่นเถาะ ที่จะเห็นเพิ่นไปงานคู่กัน หรือว่ามีออกสื่อนำกันจังซี้นะพี่น้อง ส่วนหลายพี่น้องก็สิเห็นแค่ครูสลา คุณวุฒิ เนาะ เพราะว่าครูแต่งเพลงให้ลูกศิษย์ลูกหาโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย ครูก็จะปรากฏตัวอยู่เรื่อยๆ ครูก็เป็นศิลปินเอง นอกจากเป็นนักแต่งมือทองสมองเพชร ครูก็เป็นศิลปินพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็มาเป็นคอมเมนเตเตอร์ในรายการต่างๆ พี่น้องก็จะเห็นแต่ครูสลา แต่ว่าภรรยาของท่านน้อยนักน้อยหนาที่สิเห็นว่าซั่นเนาะ แต่ด้วยความซุมื้อนี้โซเชียล โซเชียลหลากหลายแพลตฟอร์มพี่น้องคะ แล้วก็มีการโพสต์ การเคลื่อนไหว คือทุกคนเล่นโซเชียลนะพี่น้อง ก็เลยได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆ เกี่ยวกับครอบครัวของครูสลาหลายขึ้นนะคะพี่น้อง แต่โมเมนต์หวานๆ แบบนี้ก็น้อยนักน้อยหนาที่สิเห็นอีกละพี่น้อง นี่ แคปชั่นนี่พี่น้องโดนใจเลยนะคะ นี่ครูโพสต์รูป นี่ล่ะ รูปต่างๆ ที่สาวน้ำยืนเอาให้เบิ่ง เป็นแบบจับมือพี่ตุ๋ม แหมพี่น้องเอ๋ย แล้วรอยยิ้มความสุขนะคะ ส่งออกมาที่เฮามีความรู้สึกเห็นแล้วเฮามีความสุขไปนำพี่น้อง นี่ครูจับมือพี่ตุ๋มนะ แล้วก็ แบบย่างไปนำกันจังซี้เนาะ แล้วแคปชั่นนะคะพี่น้อง โดนใจแฮงค่ะ แคปชั่นว่า ครู แปลว่าหนัก ขอบคุณมากๆ นะ ที่อาสามาร่วมแบก พี่น้อง หวาน หวานถืกใจ โอ้ย ว่าซั่นนะ ข้อยคือมักแท้ ว่าซั่น อุ้ย ครู แปลว่าหนัก ขอบคุณมากๆ นะ ที่อาสามาร่วมแบก เบิ่งติล่ะพี่น้อง หวานกินใจ หวานถืกใจ โอ้ย น้อยละลายพี่น้องเอ๋ย แล้วก็เบิ่งภาพแบบมันมีความสุขแฮงพี่น้อง จนสาวน้ำเย็นบอกเลยว่า หลายคนยากที่จะเลื่อนผ่าน ว่าซั่นเถาะ บอกได้เลยว่า กดหัวใจให้จักบาทแหน่ อย่าเลื่อนผ่านเด้อ โมเมนต์หวานๆ น่าฮักแบบนี้ หาบ่ได้ง่ายๆ พี่น้อง บ่เห็นง่ายๆ นะคะ ซึ่งสาวน้ำเย็นนี่คือฮู้จักครูมาโดนนานจั่งซี้เนาะ โมเมนต์หวานๆ แบบนี้ยังน้อยนักน้อยหนาที่สิเห็นเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นอีหยังที่เห็นแล้วมีความสุขแฮง ต้องเอามาเว้า ต้องเอามาเว้า ต้องเอามาฝากมาต้อนพี่น้อง ให้ได้เห็นไปนำกัน หลายคนอาจสิบ่ทันได้เห็นเลยนะนี่ แม่นบ่ ถ้าบ่ได้ติดตามครูอยู่ทางเพจของครู แม่นบ่ อาจสิบ่ได้เห็น นี่ บ่ได้ติดตามทางเฟซบุ๊กอิหยังจั่งซี้ อาจสิบ่เห็น แม่นบ่ เอามาฝากเลยค่ะพี่น้อง เอามาฝากแล้วเป็นโมเมนต์ที่แบบประทับใจแฮงพี่น้อง อ่านแล้วก็ยิ้ม แล้วก็แฮงว่าแนมเบิ่งเพิ่นจับมือกันนั่นพี่น้องเอ้ยนะ ว่าแนมเห็นเพิ่นจับมือกันแฮงมีความสุขหลายพี่น้องคะ ซึ่งคู่มื้อนี้เพิ่นก็จะมีแบบว่า คือมีลูกสาวสองคนเนาะ ครูกับพี่ตุ้มนี่จะมีลูกสาวสองคนคือน้องออมกับน้องแพรวานะคะพี่น้องคะ ซึ่งน้องแพรวานี่ก็แต่งการแต่งงาน มีหลานสาวโตน้อยน้องแพงๆ นะคะ น่ารัก พี่น้องหลายคนก็ไปติดตามในส่วนของเพจของ บ้านของแพงๆ นะคะ พี่น้องก็จะได้เห็นในส่วนของครอบครัวของครูหลายขึ้น ในมื้อที่ทุกคนเล่นโซเชียลว่าซั่นเถาะเนาะ ก็สิได้เห็นในแพลตฟอร์มต่างๆ แบบนี้นะคะ คือติดตามบ้านของแพงๆ จั่งซี้ ก็สิได้เห็นตาๆ ยายๆ แม่นบ่คะ แพ งๆ จั่งซี้ แม่นบ่พี่น้อง หลายๆ คนก็อาจจะได้ติดตามในส่วนของบ้านของแพงๆ พี่น้อง ซึ่งเป็นหลานสาวโตน้อยของครูสลาคุณวุฒินะคะ ก็จะได้เห็นน้องแพงๆ ได้เห็นตาๆ ได้เห็นยายๆ จั่งซี้ แม่นบ่ ก็คือครูสลากับพี่ตุ้มนั่นเองนะคะ ถือว่าครอบครัวของครูก็ เปิดในเรื่องของครอบครัว ให้เอฟซี แฟนคลับ ได้ฮู้ได้เห็นหลายขึ้น หลายขึ้นจากแต่กี้แต่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แทบสิบ่ฮู้จักเลย จั่งซี้แม่นบ่คะ ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน พี่น้องอาจสิบ่ฮู้จัก บ่ได้เห็นในมุมต่างๆ เหล่านี้เลย นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นข้อดีของโซเชียล ที่เฮาได้เห็นบรรยากาศของความอบอุ่นในครอบครัวของครูสลาคุณวุฒินะคะพี่น้อง แล้วก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆ ที่บ่คิดว่าดัง ครูสิมีโมเมนต์หวานๆ แบบนี้ ที่แบบให้สาธารณะได้ฮู้นำส่ำเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ แบบปกตินี่สิบ่เห็นดอกพี่น้อง ในส่วนของคนบุคคลอื่นๆ ทั่วไปจั่งซี้ ก็สิบ่ได้เห็นโมเมนต์หวานๆ แบบนี้ แม่นบ่คะพี่น้อง หรือเห็นก็สิน้อยแฮง แต่นี่เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งพี่น้อง ที่เห็นครูโพสต์เนาะ โพสต์ในแคปชั่นที่ อ่านแล้วโดนใจ แล้วก็เป็นแคปชั่นหวานๆ กับคู่ชีวิตของท่านนะคะพี่น้อง เอาละ เว้าสู่กันฟังพี่น้อง ยิ้มไปนำกัน อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ